Norla nyaga ni nyo tingili kali, ten ni nyo kamani nya ora nyanga pre. Ngin ngar no ala ge mor. Der ngai de dio dio do. Ira da galchan da galchan. Ili kali ngin ngi almar. Ngulin ngira cha orwa. Ira da galchan da galchin. Ina ara data. Aldar alta ber na lagrir kaman زي ما قلت دايما. Albaktar nyan kaman nyan ri chom ta talagiri tal wardi. Ina ngan tar machir wala kendriki. Ina ngar ni ko wacha ngan ja ja ja. Tata albaktar wala ni kendriki. Nala machir. Ina ngan nangra. Ajo tole ken rumor na janga. Aral nge tole kali jidarto. Ngin nga pi almar dari sitar ngin ngi. Dangra. Na aldra lo kodo chru. Na ngin ngan taram yatar niyo. Ne ga wala de dan lewe daga ni ngi onda te video di. Nga jo eti ngulin, ing nga đəmwarəŋ, اللي هو حروف. ممكن anyi lugutia, awalore. Lan ni ngulin ngan nung, ngina ngara talinge tu ngulin ngan nung, ngara linge te kira đəmwarəŋa. Na kita ta jo ngulin, kita jo etenar apa. Ngura ta ing nga marang. Buk tar ngulin ngan ita ni ka jo ngulin, buk tar ngan. Na tala kiri ndre pre ko pe. Na ita ni ngan kira tala te ka panya te ka wala te ka man, mumkin ang warta. Mumkin aro ngulin tole. Ngin nga pi, ara mi yatar niyo. Idar ngai, idar tingine. طيب كملي. طيب. Tem yang ada tengah ni. Tayib. Ngulin nga almar ini. Onda ta. Ni kamorang ngero. Ili Ingilisi, ana da wata ngulin ngi. Ole ki Ingilisi. Angara tala bak tarang pe ngar muhim tala ngi tarang pe am nge word ne tau. Na ngwal ing na lung kaman. Kam ngarut ne tau. Zamanya ke onda ta. Zai manda ta ngulin ni. Ta yi winda bi tali na mati. Ngulin ni o jindita. Ra. Ra. Ra kodra. Ra kata. Ra. Ra. Ngin nga na tawata bran. Brat ta ngin ano. Yani ngulin nga, nga đəmwarəŋ. Ana da wate e kulki Ingilisi. Ngulin nga jindetin ra. Ra. Ra kodra. Ra kata. Ra kodra. Ra kata. Donya ki onda ta. Sura si wanki. Sura si. Ki nyakar nyet wanki ki. Wanki ki warni ya. Đəmwarəŋa. Katin da bijitel tia. Zeme da ta ngulin nga jindetin ra. Ra. Ra kodra. Ra kata. Ata ta kire wanki. Ta ta ta. Lruma. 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 Ra. Taban ngulin nga na nong laki. Nra. Taban ning aka nalmar nguli ngel ke talmar. Ning aka mor ma. Nalmar a. Lakini ngiri kani ngi ika dari nega chiri kaleto. Lo kira ta kata ta lruma. Lruma. Tayib. Ala kiri. Negal nyegre tante. Ashani nganta. Yani yetu kupe. Ndegri tete. طيب، أتني نيواني واش شوية عشان تنيون داتو. Taib, ratata lruma lasa ŋwala na lruma laber lasa ŋaña ŋopia. Iyo girat na te? Mishani ñaŋete. Taib. Igal ñaŋete teŋ gaṯaṯa: Lruma lasa ŋwala na lruma laber lasa ŋaña ŋopia. Igal ñoro cuṯin. Gaṯa lruma lasa ŋwala na lruma laber lasa ŋaña ŋopia. Yani lruma lasa ŋwala bas. Lakin lanasa ŋaña ŋopia. Tamanya laŋeta ŋaña yani. Okay? Taib, almi yatərño. Taib, wajar ŋo shwe. Taib. Anusu albortul laman ratata abapa galinṯu yogire ŋona ŋonto ŋonto shani ñañar ñaŋete. Gaṯa abapa galinṯu ñere lruma. Igal ñoro jodeŋ, abapa galinṯu ñere lruma. Abapa galinṯu ñere lruma. Yani apa galinṯu ñere lruma. Taib, igal ñogote. Aluŋwa gaṯaṯa lruma lađwo na laro ŋela kañ. Lruma lađwo na lruma laro ŋela kañ. Igal ñagəritəŋ. Lruma lađwo na lruma laro ŋela kañ. Yani lruma lađwo na laro ŋela. Taman apa gagariño. Na lađwo na laro ŋela. Ŋen ŋaṯa ṯa lasa ŋwala. Taib. Almi yatərño aten. Almi yawan yan lite. Taib. Al ñagri gaṯaṯa ñere ñaso eđe yi lruma na ñaṯa eđe yi lruma yame kañ na yaro ŋela. Taib, igal ñoro juṯin. Ñere ñaso eđe yi lruma na ñaṯa eđe yi lruma yame kañ na yaro ŋela. Taban ñere ñaso eđe yi lruma. Na baden bad ma ñesa na ñaṯa, gaṯa eđe yi lruma yame kañ, yame shadid, na yaro ŋela. Taib. Iga tiño gire jiti, mumkin inda gri tro manditin. Lo ya bañi dagri titin. Taib gaṯa ni titin nurin, go jintita. Ragotra, ragaṯa. Ragotra, ragaṯa. Taib, almi yatərño. Taib, ala kida taman gane te ra lruma. Lruma. Taib, lruma lasa ŋwala na lruma laber lasa ŋaña ŋopia. Lruma lasa ŋwala na lruma laber lasa ŋaña ŋopia. Taib, alabtere ŋene matin. Taib, gaṯa bapa galinṯu ñere lruma. Bapa galinṯu ñere lruma. Bapa galinṯu ñere lruma. Taib, lruma lađwo na lruma laro ŋela kañ. Taib, ala troŋo shwe. Ŋamatin. Bortali lendortu. Gaṯaṯa ñere ñaso eđe yi lruma na ñaṯa eđe yi lruma yame kañ na yaro ŋela. Ñere ñaso eđe yi lruma na ñaṯa eđe yi lruma yame kañ na yaro ŋela. Mburi ya ñokura ce. Ŋene dal ŋene. Ŋara ya ñokura ju. Na ñagri ni ya wardi. Iri kalde talaman. Atar mo adam ten nege talamar. Ŋuɽiñiŋi ŋamana kamar lega de ñinur. Ŋuɽiñiŋi matin. Fa zani ga iga dara de ŋuɽiñiŋi ŋulu mara ŋaro. Era đa gal candena ŋu marlon. Ini ŋapi ala ŋarti.